Lăm tơdrong pŭn hiôk Ih ăn đei jơhngơ̆m ư-ang hăm Ih. Na jơ nhôn wă pơtơm, apinh Ih kư̆m oei hơdai đơ̆ng blŭng truh đĭ, nhôn jao lăm tơpang ti Ih, krao khan kuh bơnê kơ Ih, 'năn Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Tơdah bơ̆n wă kơ bơ̆n mơ̆ng iĕm kư̆m athei pơm 'lơ̆ng kơ sư ling lang, khŏm khŏm sư kư̆m lui mơ̆n, mă khan ưh kơ đei bu pơtho pơ'lơ̆ng ôh, ưh kơ kăl iĕm 'bot chơkhŏ, tơkhiĕn mah, 'băk hơnam, dah hrŭp hơbĕn ao kăp jên, bơ̆n wă kơ đe băt dim, gơh gơ̆t hăm đe, noh kư̆m dang bơ̆n pơguăng akâu bơ̆n. La bơ̆n. Kuh kơ đĭ đăng mih ma, duch nă, 'nhŏng oh, bơngai lui bơ̆n, bơngai ưh kơ lui, hăm 'bar pah hnam tơnŏ. Đe bre mon mă đei pơgơ̆p ŭnh om 'nao, 'Bok Kei-Dei tơgŭm kơ bre mon Alữl hăm Nonh 'nâu, nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơtho kă tơdrong ŭnh om 'nâu. Noh bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei pơgơ̆p kơ măr sư. Noh 'Bok Kei-Dei kư̆m yua inh wă kơ tơ'blŏk kơ măr sư lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu. Mă ưh kơ hlôh wao, inh wă kơ apinh măr sư kơdrin. Na mă 'bar, wă kơ 'mêm kư̆m athei 'blŏk. Tơdah wă kơ arih hiôk jơnap, athei 'nĕ kơ pơma. Yua kơ bơ̆n đei nơ̆r 'bơ̆r pơma kơnê̆. Lĕch đơ̆ng nơ̆r 'bơ̆r pơma kơnê̆. Pơma kơnê̆. Tơdrong bơ̆n athei 'blŏk. Tơdah bơ̆n ưh kơ kĕ gơ̆t, lei bơ̆n gô jing bơngai mă hơ'ngon hloh lăm tơdrong ưh kơ gơ̆t, ưh kơ ĕnh, ưh kơ kĕ ĕnh nơh. Kon bơngai bơ̆n jing truh kơ tơdrong mă kon bơngai bơ̆n đei nơ̆r 'bơ̆r pơma kơnê̆ noh lĕch đơ̆ng jơhngơ̆m bơ̆n kơnê̆. Đei tơdrong yoch, đơ̆ng noh bơ̆n băt kơ thoi đei bơngai sư khan đei lĕ găr khĕnh dah găr mă koh. Dah gơ̆p đei pơma kơ blĕk hloh kơ bơ̆n hơdơ̆ng. Noh bơih bơ̆n băt kơ 'bơ̆r kơnê̆. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei kư̆m đei pơma tho kă kơ lu bơ̆n. Athei mơ̆ng mă nhen. 'Nĕ kơ hăt pơma. 'Nĕ kơ kăl mônh trong jơsĭn. Na bơ̆n băt kơ lăm tơdrong nơ̆r 'bơ̆r pơma wă kơ bơ̆n đei tơchĕng, đei hơlen. Na lăm tơdrong nơ̆r 'bơ̆r pơma jing kăl dêh. Adrol bơ̆n wă pơma, bơ̆n athei pơwao, athei tơchĕng, athei hơlen. Tơdrong noh gơh đei tơgŭm pơyua kơ bơngai mă mơ̆ng bơ̆n gơh đei jơhngơ̆m hiôk. Na nơ̆r 'Bok Kei-Dei kư̆m pơma pơkă kơ lu bơ̆n lăm tơdrong arih bơ̆n bơngai mă lui bơih 'Bok Kei-Dei, noh jing tơdrong mă kăl dêh. Tơdah inh đĭ đăng kơ lu bơ̆n mă loi lăm sơ̆ noh. Kuh Yang Kon, ăn akâu Ih kơdih, chu teh đak noh, chu phet đet yon, chu yŏng tơdrong pơmat tat, lôch tơ 'long pơglang, yŏng tơdrong yoch nhôn. Kuh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, oei hơdai nhôn đơ̆ng sơ̆ khơ̆ dang ei, ưh kơ đei lai yơ achăng nhôn. Pơi tơgŭm ôh Kră Yang, wă đĭ đăng nhôn mơ̆ng truh tơ pơma 'nâu, wă kơ nhôn răk, mơ̆ng pơm kiơ̆. Mă adrol hloh ôh Kră Yang, wă kơ nhôn wei nơ̆r pơma, pơma đei jơhngơ̆m hiôk, pơma rơngơp, mă pơi tơgŭm ôh Kră Yang. Tuh ăn tơdrong pŭn hiôk, mă lei bre mon Alữl hăm Nonh. Wă kơ măr sư đei tơdrong pŭn hiôk đơ̆ng Ih. Măr sư gô wei dih băl đơ̆ng tơ hơnăp. Kơjăp 'lơ̆ng ôh Kră Yang tơ hơnăp Ih. Đei pơma rơngơp, pơma đei 'bĕnh tơdrong 'mêm. Chu yom dih băl lăm tôm tơdrong. Lơ bơngai lăng kơ bre sư, jing pơm kơđeng chrang hơdah lơ bơngai. Inh pơi ôh Kră Yang tơgŭm ăn. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, kŭm bơnê kơ đĭ đăng, bơ̆n đei dôm tơ, bơ̆n kră 'noh truh kơ lŭp lăp. Lăp kơ hei nhôn wăr tôm hơnăn 'noh, nhôn pơma tơnuh, wă kơ tơ'bơ̆p pơma năr pêng mă 'bar. Ăn chô̆ măng năr hơnăn lui mơ̆n, mă sơ̆ dôm jĭt wơ̆t. Mă lei năr pêng mă 'bar wei wơl phăt. Hŏk minh, mă lei wei hơnăn, năr pêng mă mônh, năr pêng mă 'bar lăm khei. Đei bơngai hơnăt kơ hlôh mă, năr pêng, na kiơ̆ kơ nơ̆r mă bơ̆n pơma wơl, nơ̆r Yuăn sư krao thứ hơngai. Na pêng mă 'bar, ngai mơ̆ng bai, năr pêng mă 'bar. Kơ đei bơngai khan đei, tam hlôh mă. Lơ wơ̆t ră mă, tam mă phat kơ kong, wei đei mă bit bơ̆n dơ̆n, wă kơ rŏng rŏng mă. Dah tơngai bu mă kiơ̆ mă lui 'Bok Kei-Dei tơpă, sư wei kơ krê, wei kơ rŏng kong. Noh sư jing khan tơngai tơkăn. Sư ăn bre noh. Oei hơdai jing khan tơ noh. Bơ̆n hơnăn. Ŭnh om, klo kăn lei noh mă khan đơ̆ng 'Bok Kei-Dei mă pơjing ŭnh om, đơ̆ng 'Bok Kei-Dei pơgơ̆p ăn tơdrong ŭnh om noh, klo kăn. Lei noh thoi ei pă. Lei yua kơ đơ̆ng kon bơngai pơm yoch noh, bơ̆n năm phara bơih. Mă lei minh tơdrong bơ̆n oei răk đơ̆ng bơngai. Hăm đei, dôm tơdrong thoi ei hăm đei. Bơnê dêh. Na wă tơbăt ăn khan na, mă lei đei bơngai dơ̆ng ŭnh om, dơ̆ng klo kăn na. Gơh dơ̆ng ngo, na đŏk lăm ar, nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm ar Êphêsô. Na pơyơ̆r bơ̆n ăn kơ 'Bok Kei-Dei wei lăng, yua kơ bơ̆n mơ̆t iŏk tơdrong rơgoh. Sư pơm thoi noh wă kơ bơ̆n jing bơngai 'lơ̆ng tơpă gơh oei hơdai hăm Sư. Bơ̆n thoi bơngai drŏ kăn mă 'mêm kơ klo sư, na sư hrŭk hơbĕn ao rơgoh 'lơ̆ng ling lang wă kơ thoi noh mơ̆n. Ưh kơ đei bu khan ưh kơ 'mêm kơ akâu sư kơdih. Đĭ đăng bơngai 'mêm. Lăm sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei sơ̆ thoi âu: Bơngai drŏ nglo, drŏ kăn tơklah mĕ 'bă noh, bơngai hơdai. 'Bok Kei-Dei tơbăt ăn kơ bơ̆n tơdrong noh kăl tơpă. Tơdrong noh wă khan Yêsu Krist hăm lu bơngai tơpă. Thoi sư 'mêm kơ akâu sư kơdih. Na lu bơngai drŏ kăn kư̆m lei lăi, athei băt 'mêm mơnat hăm chu yom kơ klo sư, kơ gơ̆r sư đơ̆ng tôm kơ Nonh noh, mă iŏk sư pơm kăn e, na gô jing hăm dơnŏ, 'lơ̆ng trŏ kiơ̆ thoi 'Bok Kei-Dei lăp đon hăm trŏ thoi ei. Na bơnê 'Bok Kei-Dei. Na ih mă kăp kăm ưh. Na 'Bok Kei-Dei hăm ih khul bơngai lui noh. Ih 'mêm kơ Nonh thoi Kră Yang 'mêm kơ ih, 'mêm kơ khul bơngai lui noh. Nơ̆r noh nơ̆r ưh 'lơ̆ng bơih. Nơ̆r noh nơ̆r kơnê̆ bơih. Na băt thoi pơm lei thoi bơ̆n noh nơ̆r kơnê̆ 'nei. Bơ̆n băt 'nei nơ̆r kơnê̆ bơih, bơ̆n ưh iŏk, ưh chu, ưh kơ đei kăn e. 'Blŏk 'nei. Ih wă kăp kăm ưh đơ̆ng noh thoi noh. Drŏng dah dơnuh. Mă phŏ kon bơngai bơ̆n mă nơ̆r hơnăn biă. Mă bơ̆n mă hơnăn. Mă nơ̆r kư̆m hơnăn. Mă bơ̆n ưh kơ hrĕch ưh kơ chăng lă. 'Nei nơ̆r kơnê̆ mơ̆n bơih. Mă đơ̆ng drŏng dah dơnuh. Noh đơ̆ng kăn ih. Bơ̆n pơma tơ ei kăp kăn ning tơ môi na, yang gơ̆p kă 'nei mă đơ̆ng hiôk chơt, sư wei yang ih mă, kon biă kư̆m bơih, mă na pơphŏ năr kon bơngai bơ̆n wă hiôk chơt, wă kăn, năr bơ̆n athei na chu, na pơphŏ kăn bơ̆n pơma, na hăt, kuăt. Pơphŏ sư, mă na pơphŏ đei bơngai na đei kơ dŏng jĭ jăn, bơ̆n hơnăn jĭ jăn hă? Apinh na jĭ jăn, apinh bơ̆n ưh sĭ khan na jĭ jăn, păng kơ el na, hơnăn jĭ jăn. Đei bơngai, đei tĭng, đei kơ kăn, đei kăn âu kon, na suai, lăng hơnăn, na đei kăn ưh sĭ khan. Đei bơngai tơblang sĭ khan. Suai, lăng hơnăn, na dŏng thoi. Đei năr, kơ năr yang mơ̆t. Đei pơm bơih. Pơm win, lưng hloh gơ̆p hơgei, gơ̆p prang tang, gơ̆p khan mă wei kơ ih, dah ih tang lĕ nơ̆r. Mă ih băt hă, nơ̆r noh nơ̆r kơnê̆ bơih, bơ̆n kơtơ̆ng hei mă nơ̆r kơnê̆. Nơ̆r kơnê̆ noh. Nên na gah ih bơ̆n, na noh ưh sĭ bơ̆n pơma đĕch, na đei lơ bơngai na noh bơ̆n ƀôh dah drŏng. Na noh bơ̆n kăp kăm, na đei tơmôi mei, kơnh. Na ih băt đei. Na ih mă kăp ưh, na thoi noh mă khan drŏng dah dơnuh. Pơma đak 'nâu ih chĕng 'nâu ôh, 'nâu ƀôh hnam sơmăng, ƀôh 'nâu sơmăng mă kĭ, pă ling tơmôi, rong hia kơnh kơ băt. Mă 'nâu pă. Ih lơ pơma kơ 'nâu sơ̆, ih đei ƀôh wă kon 'nâu, ƀok yă sơ̆. 'Nâu tơnăp mă khan, liêm kơ drơh jang, pran, dah đei jĭ jăn păng hlang na. Bơ̆n ơi, kơ mă ih kăp, ih 'mêm sư tih tih, chă ih kăp. Cho nên tĭng Ƀok Kei-Dei gŭm thoi 'nâu ih kăp. Hăm đei tơmam, ƀok chĕp 'nâu ih kăp. Mă klơ̆m tơ unh, klơ̆m tơ gri, tơ trôk, tơ tŏ, khen na oei dreng hơnơ̆ng đĕch. Noh wă pih tơdrong hưch wă, tơdrong mă 'mêm na mă truh kră, kơ gŏk, đơ̆k weng, grang, wang, kơ ƀok mă. Noh khan tơdrong hưch, tơdrong 'mêm, mă wă wei wang, đơ̆k đĕch, tơplih. Hơnơ̆ng đĕch, noh tơ maih na oei dreng hơnơ̆ng đĕch. Ƀar, noh ưh, khen noh ưh kơ đei kơnăp. Noh. Inh iŏk noh jing kăn inh. Năn Yang Ƀă, Yang Kon, păng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Amen. Măr sư jing ŭnh om, krao khan măr sư. Bơngai kơ pơbŏ thoi sư noh, gơnơh Ih pơgơ̆p ăn măr sư jing hnam tơnŏ, Ih ăn tơdrong chơt hiôk. Jơ 'nâu nhôn bơnê kơ Ih, Ih đei pơgơ̆p ăn bre lơ̆m jing ŭnh om. Nhôn hơpơi pinh Ih, tơdrong mơsêh mơyang, tơdrong Ih 'mêm mơnat, tơgŭm wei rong măr sư gơh liêm kơ truh kră. Nhôn bơnê kơ Ih ơ Kră Yang. Tơgŭm măr sư gơh chơt hiôk lăm hnam tơnŏ măr sư jing ong. Hơpơi pinh Ih mơnat tơgŭm măr sư gơh bơ̆ jang 'me rong hnam tơnŏ sư kơdih, gơh tôm mah. Noh nhôn ƀôh tơdrong mơsêh mơyang păng tơdrong Ih pơkă neh hơdrol gơh sĭt. Wă tơbăt ăn kơ lơ bơngai wei rơdu pơhnăp Ih, tơ noh kăl kơ Ih tơgŭm măr sư rim năr. Dah Ih ăn măr sư đei kon hơ'lơ̆p, wă kơ Ih tơgŭm măr sư gơh 'me rong trŏ thoi Ih lăp đon. Nhôn ư ang năn Ih Kră Yang tih hloh, Ih 'mêm kon bơngai. Wei rong măr sư gơh chơt hiôk lim. Lĕ. Noh bơ̆n hơri dơ̆ng, mơ̆ng bơtŏng hơri. Bai hơri khan 'Nâu inh tŏk âu 'nâu wă pơma tơdrong kiơ 'nâu inh kư̆m ưh kơ băt mơ̆n. Yua kơ krŏ khan wei pơlei, ning khan kră wei pơlei. 'Nâu inh thei Ƀok Pŭch ră, na sư năm tơ âu hei na băt sư hiôk. Na 'nâu yua kơ jang lăm kon plei pla, lăm teh đak. Na tơdrong mă kong ŭnh om 'nâu, teh đak sư kư̆m đei tơdrong juăt. Kư̆m jing tơdrong mă teh đak sư kư̆m blŏk tơtăm. Sư hơmet đei tơdrong juăt. Đei lơ tơdrong juăt. Lăm noh kư̆m đei tơdrong juăt kơ ŭnh om. Yuăn khan luật hôn nhân. Lăm 'nâu na kư̆m lơm. Trŏ kơ ƀok. Pă wă pă đăl. Lei kuh Ih Kră Yang na mă 'mêm kơ nhôn, Ih Yang mơsêh păng 'mêm mơnat. Ih pơkă Ih oei hơdai ling lang lu bơngai mă lui kơ Ih. Măng 'nâu nhôn bơnê kơ Ih, Ih oei hơdai đơ̆ng blŭng truh nhôn pơdơh lăm tơdrong pơkong ŭnh om âu. Pơi apinh đơ̆ng Ih 'mêm mơnat hăm pêng 'năn Yang, Yang Ƀă đơ̆ng tơdrong 'mêm, Yang Kon mơnat, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng ăn nhôn oei kơjăp hăm Ih ling lang. Pơi apinh Ih ăn tơdrong chơt hiôk kơ bre ŭnh om 'nao 'noh hăm ƀar păh hnam tơnŏ, dêh tơdrŭm, đĭ đăng khŭl bơngai lui, dêh chơt hiôk, đơ̆ng bơhngol bơnênh hăm đĭ kơ chăl arih bre ŭnh om hle âu. Krao khan bơnê kơ Ih mă Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, kư̆m bơnê kuh kơ đĭ đăng kơ bơ̆n, Ƀok Kei-Dei ăn bơ̆n đei tơdrong hiôk chơt, tơdrong bơ̆n kư̆m kuh kong, kư̆m teh bơih. Ano, jao kơ Gơ̆p sa tadi yơ? Isa đĭ kơnong kơdŭng. Pinh đĭ, na inh kư̆m bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, yua kơ inh kư̆m ai wơl bơ̆n đĭ. Apa ya? Bắt đầu lên mà là. Bắt đầu lên. Nào yên nữa không bắt đầu. Đâu mà hả? Ui, nó biết nó. Quay pă à? Ui, nó biết nó. Là học hỏi thế gì đó. Mă lei kơ mă lei. Trăp dang, dang mă dang. Sĭ, sĭ, sĭ. Sĭ. Pinh ngai nho pơ̆n phong cam. Điện iu à? Pinh nho nơ. Ri lĕ dơ̆ng. Hei, ih kơ roi kiơ tơl ră, tơl bai ră. Nho nhi ri lăm bai yơ̆ng băt ră. Đak ton nơ, đak ton nơ. Rồi, bị cái nào người ta chân mình un mất thôi, lông bên mà. Lọ về lọ lọ. Thì anh lê nó mất đó. Đang là như này. Ê mẹ, anh nghĩ nó là kia này nào. Nó đây, nó. Gió nó đây. Mình xin cái lê to giờ làm. Nâu sư quay lăm nă. Nâu sư đe. Nâu, nâu. Phỏng vấn nghe. Nâu phỏng vấn. Ui, ngon 'nao. Ngon teh. Ngon. Ngon, sao bây giờ không ngon? Nă, prong mă hơnăn sư kol. Ăn đi kơ mă sa, nao, nao nơ nơ. Kơ mă sa, kơ mă lei ưh. Đi kơ mă sa, kơ mă. Đi rồi đi. Em nă, kơ mă nung điện nọ rồi hả? Là nó số nó đỏ. Nă, nă, kŭng kiơ̆ đe, kiơ̆ đe, hue tơpơ̆n nă, nhen đe đa bơ̆n druh nă, pă nă. Pah lĕch năr hơnăn kiơ̆m. Pah mơ̆t năr hơnăn bu nă. Cũng là rất miệt. Đen chứ đi. Yơ mă hê sư tơtơ̆ nă. Đơ̆ng chơ ngơi, bình yên cả đời con. Chư chi hôm nay, và với tấm lòng đón mời, cùng nhau đến Chúa ngôi, nguyện hiến cả đời con, như chính hôm nay. Cùng nhau ca khen ngợi Chúa, vì tình yêu quá vĩ đại. Cùng nhau ca khen ngợi Chúa, quyền năng lớn lao. Và với tấm lòng đón mời, cùng nhau đến Chúa ngôi, nguyện hiến cả đời con, như chỉ Pinh di dơ̆ng noh. Tơpă. Mơnat kơ mă đơ̆ng sơnê. Pơtrăp dơ̆ng, rơkăn dơ̆ng. Tơng. Na ưn mă sŭ kren ngăl jê̆ băl. Kren nâu kơ jê̆. Lôi, lôi, lôi. Lô mă lôi. Nai, phòng dịch ăn kơ du tăng. Mă lôi. Hương. Mă tơ đa hê hă. Nho năm tơ công viên. Teh ngok kiêu người teh ngok. Hah? Chit gơh nơ̆ng yơ, hai gơh. Reng gô krăk reng gô. Reng đap brŭ brŭ. Ƀôh lơ̆ kơ ăn mă tih. Ƀôh sĭ ngơi dah. Đơ̆ng. Ƀôh lơ̆ kơ ăn dah. Pêng ti sep, pêng ti sep. Gơ̆ lah ngol tăng. Một, hai, ba. Năm. Là như. Na thor, re, dah, na 'lơnh. Thor na hơnăn sư runh ră, mă pinh drong mơnat, 'bâu runh đĭ hiong bơih. Gô lăng muh măt mă jê̆ lăng. Gô lăng dêh nơh. Blet, blet. Wă kơ nă lăng sung, nă ră. Hiăk kơ. Đây là nó là sâu thôn. Thôn 1, Rung Tom. Cái grai. Siap leh. Yak, non, 5 triệu. Runh chi. Blet. Ngit nan senyum, senyum. Ană, du aje đe kăn tơ wă. Kăn sư kia kơ. Sư tuh. Mălei 200 ki dah. Kăn 200 ki. Sư tuh. Kơjung sư 1 met. Kơjung sư 1 met. Tơdrong noh rơ̆k nhŭng nă. Dô. Dô. Lăng sư mă sư tĭng pô găm. Lăng sư păng lăng sư.